Mwandzo muryango wa 41. Farao analoha ndoso mbiri. Miaka miri kamili baada ya gaga, Farao waloha. Kahi za yo ndosoye, akiona aimire k'anda-k'anda ya muho, na ng'ombe fungahe mbidzo za kunona, zichambola mo madzini na zikiandza kurisa mo nyasini. Lola ng'ombe fungahe nyingine zikipanda kula mo muhoni, zikiima hehi na ziryahu ng'ombe nyingine, ho k'anda-k'anda ya muho. Ng'ombe zizo zere zidzaonda k'amuna. Gonya zo ng'ombe za kuonda zikimiza zo ng'ombe fungahe mbidzo za kunona, na Farao akivumbuluka. Gonya akinyekererwa kaheri, na akialoha ndoso nyingine. Lola masuche mafungahe gakimera kahi za muhi mumwenga. Masuche gago were ni mabomu na madzo. Baada ya gago, lola kukimbola masuche mengine mafungahe ga kunyala, garigo umalazwa ni lupeho lwa mwambolero wa dzuwa. Go masuche ga kunyala gakimiza garyahu masuche mafungahe mabomu, garigokala gathele t'embe. Gonya Farao akivumbuluka, kumbe were ni ndoso thu. Kurihocha na madzacha, akibuzika. Bai akilagizira aganga a Misiri osi, na at'u osi enye hekima. Farao akiathalira ndosoye, ela k'ahana ariyedima kumwambira manaye. Gonya ye mubomu wa atsohi a divai akimwamba Farao, "Vivi be nakumbukira kukala nahenda makosa. Wakathi mumwenga, Farao watsukirirwa ahumikie na akinangiza jela kahi za nyumba ya komanda wa shikari a nyumbani mwa muthawali, mimi na mubomu wa aochi a mikahe. Usiku mumwenga, mimi na iye fukiloha, na kila ndoso ikala ina manaye. Vikara muthana mumwenga wa Kieburania, muhumiki wa komanda wa shikari a nyumbani mwa muthawali, were a hamwenga nasi kuko. Fukimuthalira ndoso zehu, na akifwambira manaye. Kila mut'u kulengana na ndosoye, na zho arizhofwambira zhenye, ndo virizhothimira. Mimi naujwa kahi za cheo changu, na ye mwandzangu akilagwa." Kuzhona, Farao akimulagizira Josefu, bai akirehwa haraka kula ko jela, akinyola, akigaluzwa nguwo na achenda mbere za muthawali. Farao akimwambira Josefu, "Nidzaloha ndoso na k'ahana adimaye kunambira manaye. Ela nidzasikira at'u manamba kukala uwe ukithalirwa ndoso unadima ukaitafusiri." Josefu akimudzigidzya akiamba, "Mimi sidima bule kukutafusirira, ela Mulungu andamup'a Farao jibu ridzo." Bai Farao akimwamba Josefu, "Nidzaloha niimire k'anda-k'anda za muho wa Naili, na lola muhoni mukambola ng'ombe fungahe za kunona mbidzo, zikakala zinarisa. Gonya hakambola ng'ombe nyingine fungahe baada ya zo za kwandza. Ng'ombe zizo zikakala ni mbii-mbii sana, kidza zikakala zidzaonda k'amuna. Sidzaona ng'ombe za kuonda dza vizho kahi za its'i yosi ya Misiri. Zo ng'ombe mbii-mbii za kuonda zikamiza ziryahu ng'ombe fungahe za kwandza za kunona. Kidza zidzihogonya kuzimiza, k'azionekere kula zidzamiza kit'u, ela zidzasala vizho kuonda dza zho zha chaho. Bai nikavumbuluka, gonya nikaloha kaheri. Masuche mafungahe gakambola kula kahi za muhi mumwenga. Masuche gaga gadzakala ni madzo na gathele t'embe. Na lola, masuche mengine mafungahe gakambola baada ya gago. Masuche gago gadzakala gadzanyala na k'agana kit'u. Were gaumalazwa ni lupeho lwa mwambolero wa dzuwa. Go masuche gaso kit'u gakamiza go masuche maziho mafungahe. Nikaathalira o aganga, ela osi k'amadimire kunambira manaye." Josefu akimwambira Farao, "Zo ndosozo manaye ni mwenga. Mulungu adzamuikira lwazu Farao maut'u garigo k'agandatoa, gandathimira. Zo ng'ombe fungahe mbidzo ni miaka mifungahe, na go masuche mafungahe madzo, nago ni miaka mifungahe. Ndoso zinazo mana mwenga. Zo ng'ombe fungahe mbii-mbii za kuonda, zidzombola baada ya zo za kwandza, ni miaka mifungahe ya ndzala. Na go masuche mafungahe gaso kit'u, ga kumalazwa ni lupeho lwa mwambolero lwa dzuwa, nago ni miaka mifungahe ya ndzala. Ni here nidzizhokwambira kukala Mulungu adzakwanyesa Farao garyahu ambago k'andatoa kugahenda. Kundakala na miaka mifungahe ya nyoha kahi za its'i ndzima ya Misiri, ela miaka iyo indathuwizwa ni miaka mifungahe ya ndzala. Yo its'i indanongezeka kwa ndzala, na at'u k'amandakumbukira yo nyoha kahi za its'i yosi ya Misiri. K'amandaikumbukira kwa kukala yo ndzala indiyothuwiza yo nyoha indakala ni bomu zhomu. Ye Farao adzaloha k'ana mbiri kwa kukala Mulungu adzahakikisha ut'u uwo, naye k'avindatoa andauhenda. H'aya bai, Farao ni atsagule mut'u ariye na akili na hekima, amwike muimirizi wa its'i ya Misiri. Farao ni aike at'u mandioimirira yo its'i, mahale fungu ra tsano ra go mavuno ga yo its'i ya Misiri wakathi wa yo miaka mifungahe ya nyoha. Nimakundzumanye zhakurya zhosi miaka ii ya kuiva idzayo, nimaike mutsere wa akiba ukakale chakurya cha o at'u kahi za yo midzi. Chakurya kicho kindakala akiba ya yo its'i kwa ut'u wa yo miaka mifungahe ya ndzala indiyokala Misiri. Nimahende vizho ili yo its'i isinongeke kwa ndzala. Ut'u uwo ukimufwahiza Farao na ahumikie osi. Bai Farao akiamba, "Hundapatahi mut'u dza yuno, ariye na Roho wa Mulungu ndani mwakwe?" K'ona Farao akimwambira Josefu, "Kwa kukala Mulungu adzakwanyesa uwe vivi zhosi, k'ahana mut'u ariye na akili na hekima here uwe. Bai uwe undaimirira nyumba yangu, undihomboza umuri at'u angu osi mandatii. Kahi za maut'u ga uthawali, k'ahana mut'u andiyekala dzuluzo irihokala mimi h'akiyangu." Bai Farao akiamba, "Lola, nidzakuika ukale muimirizi wa its'i yosi ya Misiri." Gonya Farao akivula p'ehe ya muhuri kula kahi za mukono wa kwakwe, akimuvika Josefu, akimuvika na mavazi ga katani safi na akimuvika mukufu singoni. Akimukweza dzulu za gari riivuhwaro ni farasi, na mwanats'iniwe na at'u makiluta mimiro makiamba, "Pigani mavindi!" Vizho ndo Farao arizhomuhendya Josefu akale muimirizi wa its'i yosi ya Misiri. Gonya Farao akimwambira Josefu, "Mimi ndimi Farao, ela bila uwe kunena, k'ahana mut'u andiyeusa mukono hedu kigulu kahi za its'i yosi ya Misiri." Farao akimup'a dzina Josefu akimwiha Zafenathi-Panea. Kidza akimuloza Asenathi mwana wa Potifera, mulombi wa Oni. Bai Josefu akitsembera its'i yosi ya Misiri. Josefu were ana miaka 30 arihoandza kumuhumikira Farao muthawali wa Misiri. Bai Josefu akimbola mbere za Farao, akitsemberera its'i yosi ya Misiri. Makathi ga iryahu miaka mifungahe ya nyoha yosi, yo its'i yazhala zhomu. Josefu akikundzumanya cho chakurya kahi za yo miaka mifungahe ya nyoha ko Misiri, na akichiika mo mudzini. Kahi za kila mudzi akiika chakurya arichokala kikizhalwa kahi za minda iriyokala idzadengerekwa midzi iyo. Josefu akiika akiba mutsere munji here mutsanga wa pwani. Mutsere uwo were ni munji zhomu hatha akiricha kuika isabu kwa kukala were k'aupimika. Kabila ya yo miaka ya ndzala kudza, Asenathi mwana wa Potifera, mulombi wa Oni, wamuzhalira Josefu ana airi a kilume. Ye mwana muzhere Josefu wamwiha Manase, mana waamba, "Bwana adzanihenda nisahau mashaka gangu na nyumba ya baba." Ye wa hiri akimwiha Efuraimu, mana waamba, "Mulungu adzanip'a kizhazi kahi za its'i ya kusirima kwangu." Yo miaka mifungahe ya nyoha kahi za its'i ya Misiri ikigoma, na yo miaka mifungahe ya ndzala ikiandza, here Josefu arizhokala adzaamba. Mwakala na ndzala kahi za its'i nyingine zosi, ela its'i ya Misiri were ina chakurya. Amisiri osi marihoandza kulumira kwa ndzala, mamuririra Farao aap'e chakurya. Farao akiambira Amisiri osi, "Endani kwa Josefu, na zho andizhomwambira, hendani vizho." Ndzala irihokala idzatsalalira its'i yosi, Josefu wavugula ts'aga zosi na akiaguzira Amisiri chakurya, mana yo ndzala were ni bomu kahi za its'i yosi ya Misiri. Bai at'u a its'i zosi dhuniani makudza Misiri magule chakurya kulaa kwa Josefu, mana yo ndzala were ni bomu dhuniani ndzima. Ni hayo tu.